شاپیفائی نہ کریں۔ میں صحیح کہہ رہا ہوں، آپ نے شاپیفائی نہیں کرنی۔ اگر آپ پاکستان میں ای کامرس کرنا چاہتے ہیں، لوکل ای کامرس کرنا چاہتے ہیں، سیل پرچیز کرنا چاہتے ہیں، تو آپ شاپیفائی ہرگز نہ کریں۔ کیوں نہ کریں؟ اس کی کچھ ریزن ہے۔ یہ میں نے کارڈ کچھ رکھے ہوئے ہیں۔ یہ کارڈ جو ہے، یہ شاپیفائی کا ہے۔ اب موسٹلی ہم پروموٹ کرتے ہیں کہ شاپیفائی کریں، شاپیفائی کریں، سیل پرچیز کا بزنس کریں۔ میں صحیح کہتا ہوں، آپ سیل پرچیز کا بزنس کریں، لیکن اگر آپ پاکستان میں لانچ کرنا چاہتے ہیں اپنا ای کامرس کا بزنس، تو شاپیفائی کو پھر پھینک دیں۔ شاپیفائی کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ کیسے؟ کیوں؟ کیونکہ اگر آپ نے پاکستان میں سیل کرنا ہے، تو اسے ہم کہتے ہیں لوکل ای کامرس۔ آپ پاکستان میں اپنی پروڈکٹ سیل کرنا چاہتے ہیں، ڈراپ شپنگ کرنا چاہتے ہیں، یا وائٹ لیبل کرنا چاہتے ہیں، کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں، تو پاکستان میں ای کامرس کرنے کے لیے آپ نے شاپیفائی نہیں کرنی۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے کرنا ہے جی وو کامرس۔ یہ دیکھیں، وو کامرس کرنا۔ اب دو چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں۔ ایک ہے شاپیفائی، ایک ہے وو کامرس۔ اب اس کی ریزن ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے شاپیفائی نہیں کرنی، آپ کریں وو کامرس۔ شرط یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان میں ای کامرس کا بزنس کرنا چاہتے ہیں، تو وو کامرس کریں، شاپیفائی نہ کریں۔ پہلے میں نے پروموٹ کیا تھا کہ آپ شاپیفائی کریں، بٹ فار انٹرنیشنل۔ اب میں نے جب مزید ریسرچ کیا ہے، تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ پاکستان میں اگر سیل پرچیز کا بزنس کرنا چاہتے ہیں، تو آپ شاپیفائی کو سائیڈ پہ رکھیں، وو کامرس کا کریں، اپنے پروڈکٹ لانچ کریں اور لاکھوں روپے کمائیں۔ اب شاپیفائی کو چھوڑیں، وو کامرس میں کیا ہوتا ہے؟ وو کامرس میں آپ کا کمپلیٹ اسٹور بنتا ہے، جیسے شاپیفائی کا بنتا ہے، ویسے وو کامرس کا اسٹور بنتا ہے۔ اس میں آپ اپنا اسٹور بنائیں، اپنے پروڈکٹ پرچیز کریں اور اپنا بزنس اسٹارٹ کریں۔ خوبصورتی یہ ہے کہ آپ آج سے اسٹور لانچ کریں، تو کل سے آپ کا پروفٹ شروع ہو جائے گا۔ تھوڑا سا بیسک اس میں فرق ہے، ٹیکنیکل، جس کی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ وو کامرس کریں، شاپیفائی نہ کریں۔ وہ کیا ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی، اگر آپ کرنا ہے شاپیفائی، تو شاپیفائی اگر آپ منتھلی بیسس پہ کرتے ہیں، تو آپ کو ایک پلان پڑتا ہے اس کا 7000 کا، 3000 روپے ڈومین کی فیس ہوتی ہے۔ تو اگر آپ شاپیفائی منتھلی بیسس پہ کریں گے، تو آپ کو 10000 پر منتھ دینا پڑے گا۔ اچھا، اگر آپ کرتے ہیں سالانہ، تو شاپیفائی کا جو سال کا پیکج بنتا ہے، وہ بنتا ہے 63000، 63000، اور 3000 ڈومین کا۔ تو ٹوٹل آپ کا کتنا بنے گا؟ 66000 سالانہ۔ جب ہم دوسری طرف آتے ہیں وو کامرس میں، تو آپ کو ایک ڈومین اور ہوسٹنگ بائے کرنے کے لیے ٹوٹل جو خرچہ آتا ہے، وہ آتا ہے 5000۔ مطلب، اگر آپ وو کامرس کا اسٹور لانچ کریں گے سال کے لیے، تو آپ کو پے کرنا پڑے گا 5000۔ اگر آپ شاپیفائی کا لانچ کریں گے، تو آپ کو پے کرنا پڑے گا 66000۔ اچھا، اب ان دونوں میں فرق کیا ہے کہ وو کامرس میں اور شاپیفائی، فرق کیا ہے اور یہ دونوں بیسیکلی ہیں کیا؟ شاپیفائی ایک سافٹ ویئر ہے جس کے اندر ہم ای کامرس کی ویب سائٹ بناتے ہیں۔ اسے ہم اسٹور بھی کہتے ہیں، ای کامرس ویب سائٹ بھی کہتے ہیں۔ وہ کس میں بنتی ہے؟ شاپیفائی میں۔ شاپیفائی کا جو کمپیٹیٹر ہے، وہ ہے وو کامرس۔ وو کامرس میں بھی آپ کا ای کامرس کا اسٹور بنتا ہے، سیل پرچیز کی ویب سائٹ بنتی ہے، دونوں کا سیم کام ہے۔ فرق یہ ہے کہ شاپیفائی تھوڑا سا آسان ہے، وو کامرس تھوڑا سا ٹیکنیکل ہے۔ بٹ جو بیسک خرچہ ہے، شاپیفائی کا ہوتا ہے 66000 سالانہ اور وو کامرس کا ہوتا ہے 5000 سالانہ۔ اگر ہمارے پاس اتنی انویسٹمنٹ ہے، تو ہم 66000 شاپیفائی کو پے کرنے کے بجائے اگر ہم 66000 کا اسٹاک لے لیں، تو ہمیں 2 لاکھ روپے دے گا پروفٹ، جبکہ وو کامرس کا ہمارا اسٹور 5000 میں ریڈی ہو جائے گا۔ تو اس لیے اگر آپ پاکستان میں کرنا چاہتے ہیں، لوکل ای کامرس کرنا چاہتے ہیں، تو میرا یہ مشورہ ہے، آپ شاپیفائی کے بجائے وو کامرس کو ترجیح دیں۔ ان دونوں کا میں نے ٹیکنیکل فرق بتایا کہ آپ کے پاس وو کامرس ہے، شاپیفائی ہے۔ اگر آپ ای کامرس کا سسٹم لانچ کرنا چاہتے ہیں، اپنا اسٹور لانچ کرنا چاہتے ہیں، تو ایٹ لیسٹ یہ ٹیکنیکل چیزیں دیکھ لیں۔ اگر آپ کو وو کامرس ایزیلی اویلیبل ہوتا ہے، تو آپ وو کامرس کریں۔ اگر آپ پیمنٹ افورڈ کر سکتے ہیں، تو پھر آپ شاپیفائی کا اسٹور لانچ کریں۔ لیکن اس کو آپ نے نیگیٹو نہیں لینا۔ ای کامرس کا اسٹور لانچ کریں، چاہے آپ کو وو کامرس کا لانچ کرنا پڑے، چاہے آپ کو شاپیفائی کا لانچ کرنا پڑے، کیونکہ جو آنے والا ٹائم ہے، وہ ای کامرس کا ہے۔ آج اسٹور لانچ کریں گے، آج اپنی ایک دو پروڈکٹ لانچ کر دیں گے، آج لاکھ دو لاکھ لگا دیں گے، تو آپ کا ای کامرس انڈسٹری میں بزنس شروع ہو جائے گا، جو آہستہ آہستہ بڑھتے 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 انشاءاللہ کسی پیک پہ چلا جائے گا۔ بہتر کریں، اچھا کریں اور سمجھ کے کریں۔ ٹیکنیکل چیزیں دیکھیں، نان ٹیکنیکل چیزیں دیکھیں۔ جو لوگ اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں ان سے مشورہ کریں، پھر اس سسٹم کو لانچ کریں۔ تکے کے اوپر کوئی بھی سسٹم لانچ نہیں کیا جاتا، تکے کے اوپر کوئی بھی سسٹم کامیابی نہیں دیتا۔ تو اس لیے تکا سسٹم نہیں، نالج بیس پہ بات کریں، کسی کے کہنے پہ نہیں، اپنی تعلیم کے حساب سے اسے سرچ کریں، اسٹڈی کریں، پھر جو آپ کے پاس اسٹیٹس بنیں، جو آپ کے پاس ڈیٹا ہے، اس کے مطابق اپنا بزنس اسٹارٹ کریں۔ لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں، اسٹور لانچ کریں، چاہے آپ شاپیفائی کا کرتے ہیں، چاہے آپ وو کامرس کا کرتے ہیں، لیکن لانچ لازمی کریں، یہ ضروری ہے۔ ای کامرس کریں، لوکل ای کامرس کریں، پاکستان میں کریں، زیادہ سیل کریں، زیادہ پروڈکٹ سیل کریں، زیادہ پروفٹ کمائیں اور بزنس کریں۔